ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱡᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫ ᱫᱚ, ᱡᱮᱦᱮᱸ ᱜᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱮᱦᱮᱸ ᱜᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱨ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱮᱛᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮᱛᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱚ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱩᱡᱽ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮᱛᱚ, ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱮᱛᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱫᱚ, ᱨᱟᱢ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱥᱮ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱚᱞ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮᱛᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱫᱤᱫᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱚᱞ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ, ᱚᱱᱮ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱞᱚᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱚᱲᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱞᱚᱵ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱮᱞᱟ ᱥᱚᱵᱷᱟᱯᱚᱛᱤ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱨᱵᱷᱩᱢ ᱨᱮᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱢ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱷᱟᱭᱮᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱮᱢᱮᱞᱮ, ᱮᱢᱯᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱦᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ ᱟᱥᱚᱞ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚᱱ ᱢᱮᱥᱮ, ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮᱥᱮ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱟᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱠᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱧ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱨᱵᱷᱩᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱵᱤᱨᱵᱷᱩᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱛᱤᱨ ᱫᱷᱚᱱᱩᱠ ᱫᱷᱟᱨᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱛᱤᱨ ᱫᱷᱚᱱᱩᱠ ᱫᱷᱟᱨᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱵᱟᱥᱤ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱵᱟᱥᱤ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱵᱟᱥᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱷᱟᱨᱤ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱷᱟᱨᱤ, ᱛᱤᱨ ᱫᱷᱚᱱᱩᱠ ᱫᱷᱟᱨᱤ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱤ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱤ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱤ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱷᱟᱫᱟᱨ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱤᱫᱤᱱ ᱠᱚᱦᱚᱸ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱚᱲᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱲᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱱᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱯᱮᱨ ᱦᱮᱸᱰᱮᱡ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ, ᱡᱷᱩᱴ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱡᱷᱩᱴ ᱡᱷᱟᱢᱮᱞᱟ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱚ ᱛᱚ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱤᱧ ᱟᱴᱴᱤ ᱨᱚᱝ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱠᱚᱨᱮᱧ ᱟᱨᱟᱣ ᱡᱚᱝᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱮᱱᱤᱭᱟᱹᱥᱚᱦᱚᱠᱚᱞᱟ, ᱵᱮᱜᱩᱱᱤ, ᱱᱤᱞ, ᱟᱠᱟᱥᱤ, ᱥᱚᱵᱩᱡ, ᱦᱚᱞᱩᱫ, ᱠᱚᱢᱞᱟ, ᱞᱟᱞ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱟᱸᱠᱟᱣ ᱡᱚᱝᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱟᱲᱮ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟᱭ?" ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱛᱮᱫ ᱠᱤ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱳᱰ ᱮ ᱧᱟᱢᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱢ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱷᱚᱠᱛᱚ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱩᱸᱰ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟ, ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱦᱲᱤᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱛᱟ ᱯᱟᱹᱲ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱟᱨᱟᱜ ᱵᱞᱟᱣᱩᱡᱽ ᱦᱚᱨᱚᱜᱽ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱷᱟᱹᱛᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱧᱮᱞᱟ ᱥᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ ᱨᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱚᱝ ᱢᱟᱱᱮ 12 ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱥᱚᱛᱨᱩ ᱫᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱮ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮᱢ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱦᱟᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱩᱢᱩᱞ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱚᱠᱥᱤᱡᱮᱱ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱯᱮ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱛᱟᱹᱱᱤ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ, ᱞᱚᱫᱲᱟ ᱥᱮᱱᱮᱨ ᱠᱚ", ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱴᱷᱮᱡ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱚ ᱥᱚᱲᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱚᱲᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱩᱫᱩᱜᱮᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱟᱨ ᱡᱚᱭ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱮᱠᱤ ᱠᱟᱲᱮ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱱ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱨ ᱫᱷᱚᱱᱩᱠ ᱫᱷᱟᱨᱤ, ᱡᱮ ᱟᱫᱚ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱞᱟ ᱜᱮᱛᱚ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱵᱩᱠᱟᱹ ᱱᱟᱹᱲ ᱵᱚᱱ ᱜᱮᱫᱟ", ᱦᱮᱸ? ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ ᱥᱮ? ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱨ ᱛᱮ ᱱᱟᱹᱲ ᱵᱚᱱ ᱜᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱢᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱯᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱨᱩᱢᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱩᱞᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱡᱚᱵᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛᱚ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱫᱷᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱵᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚᱭ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ? ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱜᱮ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ᱾ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨ ᱠᱚᱢ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱢᱟ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱞᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱤᱡᱽᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱞᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱩᱴᱤ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱞᱩᱴᱤ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱡᱚᱢ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ, ᱟᱫᱚ 12 ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ 12 ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱫᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱞᱟᱹ ᱥᱟᱫᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱫᱟ ᱯᱟᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱢᱟ ᱠᱚ ᱟᱢ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱚᱜᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱚᱥᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱨᱤᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱚᱥᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱚᱥᱚ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱲᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱚᱰᱚᱠ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱚᱰᱚᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱚᱥᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱴᱮᱸᱰᱟᱨ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱚᱥᱚ ᱟᱠᱚ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱴᱮᱱᱥᱮᱱ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱥᱚᱲᱮ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ, ᱯᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱡᱷᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱧ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱢ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱨᱤᱥᱥᱚᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ, ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱩᱱᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱹᱜᱩᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱛᱤᱨ ᱫᱷᱚᱱᱩᱠ ᱫᱷᱟᱨᱤ, ᱩᱱᱠᱤ ᱜᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱤ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱥᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱚᱱ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱩᱸ, ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱠᱛᱤᱧ ᱮᱥᱴᱟᱵᱞᱤᱥ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱛᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱦᱚᱦᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱦᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱮᱢᱯᱟᱥ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱹᱧ ᱥᱮ, ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ, ᱮᱛᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱩᱢᱫᱟᱹᱜ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱟᱛᱮ ᱴᱷᱚᱠᱟ ᱴᱷᱚᱠᱟ ᱛᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱷᱮᱜᱽ ᱵᱷᱚᱝᱜᱤᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱨᱚᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱫᱟᱫᱟ ᱦᱚᱸᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱟᱸᱜ ᱪᱚᱱᱰᱚ ᱢᱩᱱᱰᱚ ᱟᱭ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱞᱚᱵ ᱠᱩᱥ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ, ᱞᱚᱵ ᱠᱩᱥ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱟᱥᱟᱨᱮ ᱥᱟᱵᱟ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱮ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱢᱟᱛᱨᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱡᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱡᱚᱝᱚᱜ ᱢᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱡᱚᱝᱚᱜ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱵᱟᱧᱪᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱢᱮ, ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱢᱮ, ᱮᱢᱟᱱ ᱢᱮ, ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱨᱚᱱᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱩᱯᱩᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱛᱮ ᱴᱟᱸᱭ ᱴᱩᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱜᱩᱨᱩ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮᱢ 100ᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱞᱮ ᱰᱟᱞᱮ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱜᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱫᱟᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱛᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱞᱟᱦᱟ ᱢᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ? ᱥᱤᱠᱠᱷᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥᱮᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱢᱮ, ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱛᱟᱢᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱞ ᱪᱤᱠᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱢᱲᱟ ᱪᱤᱠᱤ ᱛᱟᱢᱟ ᱱᱩᱭ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮᱛᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱜᱩᱨᱩᱢ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱞᱤ ᱜᱩᱨᱩᱢ ᱧᱟᱢᱮᱭᱟ? 12 ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ ᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱩᱨᱩ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ᱾ ᱪᱮᱞᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱪᱷᱟᱲᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱮᱲᱮ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱨᱚᱲ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ, ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ, ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ, ᱟᱫᱟᱞᱚᱛ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱵᱷᱟᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ, ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱮᱲᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱳᱴᱟᱨ ᱠᱟᱨᱰ, ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱠᱟᱨᱰ, ᱯᱮᱱ ᱠᱟᱨᱰ ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱨᱮᱥ ᱟᱛᱮ ᱜᱮ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱷᱚᱠᱛᱚ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨᱚᱠ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ, ᱛᱟᱹᱣ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱠᱚᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱞᱤ ᱜᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱧᱟᱹ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱱᱤᱭᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱨᱚᱲᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱨᱚᱲᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱦᱟᱛᱟᱣ, ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱛᱮᱭ ᱧᱟᱢᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱨᱟ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱚᱠᱛᱚᱭ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱱᱤ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ, ᱵᱟᱥ, ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱛᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱴᱟᱜ ᱟᱨᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱰᱷᱟᱹᱞᱩᱭ ᱰᱷᱟᱹᱞᱩᱭ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱝ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱫᱟᱫᱟ ᱫᱚᱧ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱡᱤᱢᱱᱟᱥᱴᱤᱠ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟᱞ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱵᱷᱮᱡᱟᱞ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱛᱚ, ᱢᱟᱱᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱡᱮᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱢ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱢ ᱫᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱫᱮ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮᱢ ᱫᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱡᱟᱠ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ, ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱩᱨᱩᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱜᱟᱜ ᱢᱮᱥᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱦᱟᱸᱜ ᱫᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱹᱧ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱛᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱫᱤᱭᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱠᱷᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱪᱟᱠᱷᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱪᱟᱠᱷᱟ ᱛᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱚᱦᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱪᱪᱷᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟᱢ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱷᱤᱭᱟᱹ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ, ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱳᱱᱳ ᱪᱟᱯ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, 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 ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱤᱧ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱚᱱᱟ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱵᱳᱭ ᱫᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱵᱳᱭᱮᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ ᱥᱮ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ 18 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱞᱚᱞᱚ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱹᱧ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱛᱟ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ 82ᱴᱤ, 78ᱴᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱚᱵᱷᱟᱵ ᱛᱮ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱤᱞᱰ ᱨᱤᱧ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱳᱭ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱮᱛᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱷᱟᱥᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱵᱷᱟᱥᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱟᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱤᱧᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱱ ᱫᱚᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱱᱤᱡᱮ ᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱵᱮᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱵᱮᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧ ᱵᱳᱭ ᱜᱤᱧ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱳᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱪᱟᱵᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ, ᱚᱞ ᱵᱷᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱠᱠᱷᱟ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫᱴᱤᱧ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱪᱤᱨᱩᱜᱚᱲᱟ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜᱼᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮ, ᱵᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱹᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, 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 ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱠᱚᱨᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, 1967 ᱥᱟᱞ 17 ᱢᱟᱨᱪ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱥᱮᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟᱢ, ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱤᱧ? ᱦᱮᱸ, ᱧᱮᱞ ᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱭ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱦᱮᱡ ᱫᱚ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱛ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ 1967 ᱥᱟᱞ 17 ᱢᱟᱨᱪ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱮᱛᱠᱩᱸᱫᱽᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ 2001 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱢᱟᱰᱣᱟ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱮ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱚᱵ ᱠᱩᱥ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵᱟ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱠᱤᱱ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵᱟ, ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱚᱛᱛᱷᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱤᱯᱷᱞᱮᱴ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱡᱮ ᱮᱢ ᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱛᱟᱣ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱮ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ, ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱠᱤ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱚᱞ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮᱧ ᱦᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱷᱳᱴ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱚᱪᱟᱭ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱮᱫᱟ᱾" ᱦᱮᱸ, ᱢᱚᱪᱟᱭ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱮᱠᱢᱟᱛᱨᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱷᱟᱱ, ᱴᱤᱠᱟᱹᱨᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱩᱸᱰ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜᱽ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱯᱩᱸᱰ ᱫᱟᱹᱦᱲᱤ ᱫᱟᱹᱦᱲᱤᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱟᱸᱠᱟᱣ ᱢᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱮᱦᱚᱸᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱚᱨᱡᱚᱱᱛᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤᱧ ᱪᱮᱞᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱚᱵᱤ ᱟᱸᱠᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱮᱞᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱮᱞᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱤᱞᱮ ᱞᱟᱠᱷ ᱞᱟᱠᱷ, ᱥᱤᱥᱥᱚ ᱱᱟᱦᱤ ᱢᱤᱞᱮ ᱮᱠ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱛᱟᱣ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱤᱠᱨᱤᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱭ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱤᱧ ᱜᱚᱵᱮᱥᱚᱱᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱥᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱩᱞ ᱵᱷᱩᱥᱩᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱷᱚᱞᱴᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱢᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱵᱟᱸᱥᱮ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱨᱚᱝ ᱵᱮᱨᱚᱝ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱩᱨᱩᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱡᱟᱢᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨᱟᱜ ᱡᱟᱢᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱥᱟᱫᱟ ᱨᱚᱝ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱢᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱢ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱦᱚᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱯᱮ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱥᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ, ᱛᱟᱹᱣ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮᱢ ᱮᱰᱡᱟᱥᱴ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱤᱧ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱫᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱥᱮ, ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱜᱮ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱫᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱞᱟᱴᱷᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱸ ᱜᱮ ᱴᱤᱠᱨᱟᱢ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱢᱟ, ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱯᱟᱜᱽᱲᱤ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱹᱦᱟᱹᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱚᱝ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱲᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱢᱟᱱᱮ, "খোঁড়ার পা খানায় পড়ে, শুধু খানার দোষ নয়, শুধু খোঁড়া পড়ার দিকে একটু ঝোঁক আছে।" ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱢᱟᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱮᱫᱟ ᱰᱮᱞᱤ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱰᱮᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱫᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟ ᱯᱟᱜᱽᱲᱤ ᱨᱮ ᱰᱮᱞᱤ 50 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱰᱮᱞᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱟᱥᱮ 1500 ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ, ᱚᱱᱟᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱫᱚᱨ ᱵᱟᱲᱟ", ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱮ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ, ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱥᱟᱫᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱤᱧ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱤᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱤᱧ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱵᱚᱛᱚᱨᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱦᱮᱵᱤᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟ ᱠᱚᱛᱮᱧ ᱚᱰᱚᱠᱮᱱ ᱜᱮ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱞᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱤᱧ ᱯᱟᱥ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟ ᱫᱚ᱾ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱡᱟᱢᱟ ᱯᱟᱜᱽᱲᱤ ᱠᱟᱛᱮ BSc ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱮᱢᱚᱜ ᱤᱧ ᱵᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱟᱨ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱮ ᱜᱟᱲ ᱮᱢᱚᱜ ᱟᱨ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱤᱡᱤ, ᱥᱟᱢᱤᱡᱤ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱟᱫᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱢᱤᱡᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "স্বামীজী, আপনার স্ত্রীজী আছে না?" ᱢᱮᱱᱫᱟ, "হঁ, স্ত্রীজী আছে।" ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱛᱨᱤ ᱡᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱢᱤᱡᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱭᱟ ᱯᱨᱤᱛᱷᱤᱵᱤ ᱨᱮ ᱯᱳᱭᱞᱳ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱯᱟᱴᱟᱧ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ, ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮ, ᱡᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱵᱟᱨᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱰᱨᱮᱥ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱡᱚᱝᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱚᱝ ᱡᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱠᱚᱨᱮᱧ ᱟᱰᱟ ᱡᱚᱝᱚᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱟᱱᱰᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱚ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱤᱞᱞᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱟᱱᱰᱟ ᱫᱚ ᱮᱞᱟᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱸᱡᱽᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱷᱟᱱᱰᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱴᱟᱝ ᱮᱫᱟ ᱩᱱᱠᱩ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱟᱠᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮ, ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱠᱷᱚᱢᱟ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱨᱚᱲ ᱜᱚᱫ ᱮᱫ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱢᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱬᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱬᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨᱤᱧ ᱛᱚᱦᱚᱫᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱽ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱥᱟ, ᱠᱷᱚᱢᱟ ᱠᱟᱹᱧ ᱢᱮ᱾ ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱨᱚᱲ ᱛᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱭ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱭ, ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱱ, ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱧᱮᱞ ᱦᱟᱱᱮ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱠᱚᱨᱮ, ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ, ᱮᱸᱜᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱜᱽ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱩᱞᱴᱟᱹ ᱯᱟᱞᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱦᱮᱸ, 2000 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱛᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱮᱫᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟᱢ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱢᱚᱦᱲᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱜᱚᱱᱮᱥ ᱢᱚᱦᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚᱢ ᱜᱚᱱᱮᱥ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱨᱛᱤᱠ ᱢᱚᱦᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱨᱛᱤᱠ ᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱥᱤᱵ ᱢᱚᱦᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱥᱤᱵ ᱮᱱᱟᱢ᱾ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱢᱚᱦᱲᱟᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱩᱯᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱮᱫᱟ, ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ", ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱴᱟ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱜᱚᱞᱮ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱯᱤᱠ ᱴᱷᱤᱯᱤᱠ ᱡᱚᱞᱮ, ᱪᱤᱴᱟ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱜᱚᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱴᱟ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱜᱟᱲᱦᱟ ᱴᱟᱭ, ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱴᱟ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱜᱚᱞᱮ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ", ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳᱭ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟᱭᱤᱡ᱾ ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ, ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱧ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣᱤᱧᱟ᱾" ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱜᱩᱱᱰᱟᱹ ᱯᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩᱭᱮᱫᱟᱹᱧ, ᱥᱮᱧ ᱰᱟᱹᱠᱟᱹᱛ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱵᱮᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱠᱛᱟᱨ ᱯᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱢᱟᱫᱩᱞᱤ ᱠᱚᱧ ᱮᱢᱟ, ᱩᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱚᱡᱷᱟ ᱯᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾" ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱨᱩᱯ ᱠᱤᱱ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱟᱨᱚ ᱵᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱨᱮᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ, ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱚᱞ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱡᱳᱜᱽ ᱫᱚ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱜᱟᱢᱤ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱫᱩ ᱡᱮ, ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱩᱪᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱟᱜ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱞᱚᱵ ᱠᱩᱥᱟᱜ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱪᱷᱚᱵᱤ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱯᱚᱭᱛᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱮ ᱯᱚᱭᱛᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱡᱮ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱛᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ, ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱱᱤ ᱤᱭᱟᱹᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱮᱫᱷᱟᱣᱟᱭ ᱠᱷᱟᱡ ᱜᱮᱛᱚ, ᱛᱚᱲᱮ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱛᱚ ᱯᱚᱭᱛᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱴᱮᱱᱥᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱯᱚᱭᱛᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱫᱤᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱲᱮ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱛᱚ ᱯᱚᱭᱛᱟ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, ᱤᱧ ᱠᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, "ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱯᱮ ᱯᱟᱹᱴᱤ ᱢᱟᱥᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱤᱧ ᱯᱮ᱾" ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱠᱚᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱯᱚᱠᱚᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ?" ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱫᱤᱱᱚᱵᱚᱱᱫᱷᱩ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, "যে প্রশ্নের উত্তর দিতে পারে না, সেই দেয় গালাগালি।" ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱨᱚᱥᱱᱚ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱠᱤᱥᱛᱤᱧᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱠᱤᱥᱛᱤᱧᱟ ᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ, ᱯᱨᱚᱥᱱᱚᱭᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮᱢ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ? ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱠᱷᱚᱡ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱪᱷᱚᱵᱤ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱷᱚᱨᱢᱚ ᱥᱚᱵᱷᱟᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱮ ᱱᱩᱱᱠᱩ ᱦᱳ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱱᱟ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱡᱚᱭ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱤᱝᱠᱤ ᱠᱟᱸᱰ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ ᱛᱚ, ᱦᱮᱢᱚᱱᱛᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱜᱮᱛᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱚᱵᱚᱥᱥᱚ᱾ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱞᱮᱫ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱨᱢᱟᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮᱢᱟ ᱨᱚᱲ ᱛᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ", ᱵᱟᱝ, ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ᱾ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱺᱰᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱺᱰᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱟᱺᱰᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱠ, ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱧ ᱟᱲᱟᱜ ᱮᱫ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱟᱥᱱᱟᱜ ᱢᱟ, ᱛᱟᱲᱟᱛᱟᱲᱤ ᱟᱨᱚ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱦᱚᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱢᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱡᱤᱞ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭ, ᱠᱩᱰᱟᱹᱢ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱩᱛᱩᱭ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱩᱠᱩᱭ? ᱦᱮᱸ, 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 ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱦᱲᱟ, ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱱᱴᱮᱱᱥ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱜᱚᱡ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱮᱢ ᱩᱠᱩᱭ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ, ᱡᱟᱠ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱤᱪᱷᱤᱞ ᱫᱟ ᱥᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱵᱚᱞᱮ, "ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱦᱮᱸ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱯᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩᱭᱮᱱᱟ? ᱩᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱚᱞᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱯᱮ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱠᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ", ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱫᱚᱯᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱸᱫᱮᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱢᱮ, ᱟᱯᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱯᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱡᱮ, "ᱨᱟᱲᱚ ᱜᱩᱨᱩᱨ ᱵᱟᱣᱨᱤ ᱵᱟᱜᱟᱞ", ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱩᱨᱠᱷᱚ ᱵᱩᱡᱷᱮ ᱰᱟᱸᱜᱮ ᱟᱨ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱵᱩᱡᱷᱮ ᱤᱝᱜᱤᱛᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱥᱮ, "ᱦᱮᱸ, ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ", ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱢᱮᱱ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱟᱞᱮ ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ", ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱴᱮᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱴᱮᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨᱟ ᱡᱮ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨᱤᱧ ᱟᱲᱟᱜ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱩᱣᱟᱜ ᱪᱷᱚᱵᱤ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱵᱟ ᱟᱥᱨᱚᱢ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫᱽ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱩ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱥᱟᱵ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱢ? ᱯᱨᱚᱢᱟᱱ ᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾